Dâmma na'-kana'an. Tadâ' lèbât. Kasè tadâ' kerupuk marèn. Apa kèran? Pola bâdâ sè nyoba roko' marèn. Roko' kèran gitu. Keplongku. Kata' kopok. Bruh. Aja bilang jungkrono. Hei, muncul. Yuk. Ayo. Apa? Biyasa, entar bârung. Mayu, ra. Oh, bâri', marè no, anu manda. Bo, tako' ta' mèlo anu. Mèlo anu, dâteng. Iyâ. Mèlo bân dâteng. Bo. Bo, apa sè, Jo? Ojo la, iyâ kerupuk iyâ. Toju', Suk. Hah? Ora, anu, Lè'. Iyâ, bârung. Toju' ghâllu, yâ. Malem ngopi, orèng la dî. Jâ' ngopi, Bo. Semua. Bo, iyâ. Ama' kerupuk dâri Jerman, makana. Oh, iyâ. Mau bedang, Jo. Ngeri, yâ. Kerupuk peti dhâ' nyaman. Bo. Kan tao dhâ' sakalè, yâ. Nyaman har, Jo. Nih, kerupuk dhiyâ. Gendel toto, Bre, Jo. Ibu roko', weh. Bo? Aroko'. Kok mellè èceran, Bo? Bhidhâ, yâ. Wah. Cè' biyasana modâl nang bengngarè malolo. Apa sè, kan jhâman tadâ' lako, jhâman laèn. Jhâman laèn. Pak lupa. Molaè Tosan tadâ' lako, mè' nya' wolo bâsèn. Wah. Ngobu tuyul, no. Iyâ, sacara, Jo. Bhân-abhân, lako-lako, nyuntik, yâ. Apa nyuntik? Bâ' bâ'na dokter, Jo. Dokter hewan. Iyâ. Iyâ. Panyuntik Latip lambâ', ro. Tanpa obat sampè. Cè' ghendhengnga. Ghendheng. Sè ta' kennal sapa, yâ, Mbak. Cakur, Bi Purno. Arapa? Bisa la tao Latip sè sakè', sè nyelo' kolè' Tosan, dokter sapè. Iyâ. Ontong ta' cetok, ro, yâ. Kami biyasa dokter hewan, ki cetok, kan, yâ? Dokter hewan. Rèken apa sè makabin, yâ? Bo? Makabin, dârem. Nyuntik mengandung rowa. Iyâ. Tako' ta' pabhârângos Lè' Tosan. Rowa Latip. Ah, okoran patè adâ' anu okoran jiyâ. Dhâ' pol-kopol sakalè, dhu dhâ'. Nyaman kerupuk, eh. Mè', yâ. Ma' anu, mè' cakang, yâ. Iyâ. Bukan kok. Oh, nyaman kok, yâ. Loh. Apa ka, Jo? Hah? Kamu ni, Jo? Tèkos biyasa, nih. Bungkon, Jo. Yâ, adâ' aja, nah. Penghuni. Tèkos. Bo. Apa ni, buat ibu? Bhender sè rèbut, yâ. Rèbut. Apa, yâ? Loh, Tosan dâri tèmor. Dimma? Wah. Entar bârung, Lè'. Oh, iyâ. Entar bârung, malèng ro. Iyâ, Lè'. Loro apa, yâ? Bânnya' nama keluar kopi, Jo. Iyâ, Jo. Bâdâ kopi. Ayo, noro' bârung. Palèng kan cerrè', woi. Wah, iyâ, cara. Tetang THR terros tiap adâ'. Bulân. Mayu ka konno, yuk. Yuk. Ayo, ka bârung. Entar, iyâ. Oh, iyâ. Oke. Pasten kan. Kok bukti, yuk? Yang lagi, yâ. Nyangu, lu. Nyangu, yuk. Nyangu, lu, yuk. Apa nya', yâ? Anu Pak, buka pi, anu Pak, iyâ. Iyâ. Bo, Ariana, Jo. Totop, totop, totop. Toko ajâm. Coba ka bârung jemput, kayak. Mau tahu. Ini toples, yâ? Ini masuk. Apa bâdâ? Bu, Jo. Teh, Jo. Teh, lu. Mella, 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 mella. Mella, mella. La kon ngopi. Jack. Kopi, kopi, kopi. Apa, San? Kopi. Kopi apa? Kopi jeleng, tung, tung. Oke. Iyâ, kabâyi la, kabâyi. Tapè dhiyâ, Jack, buka'. Bâli' Tosan. Adu, bâli' Tosan. Wah, engko' sajjhâ. Engko' sambi roko'. Adu, ma' ngopi. Iyâ. Aja keraki, bro, yo. Ta' tao, la amit kan. Ta' tao. Cerrè', Cin. Cerking. Roko'. Ra-ghârâ tèkos, ro. Iyâ. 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 Mayu kan, mayu, mayu, entar, yâ. Entar, yâ. Ma'lè ollè traktiran. Ayo, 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 ayo. Adu, ma. Enak la. Nah, kor-kor-koran. Dimma kopi, Jack? Yâ, kalowar la. Ghellâ', Lè'. Ghellâ', Lè'. Wah. Hah? Ghellâ', Lè'. Ngopi, Lè'. Oh, pembuk serbuk, Lè'. Wah. Ai. Oke, Jack. Oke, Jack. Adu. Sala, Jack. Tèdung la, Jack. Ai. Totop ra, anu jâ la, bârung jâ la. Totop. Kok, Lè', Lè'. Kok, Lè'. Lè'. Sala, kon duit, bukan ta' tao, orèng ni. Bengkok. Jangan ngelawan. Ah, Lè'. Ai, kalau nyanyi, yâ, tuh. Dhâ', orèng terros anu, bule. Wah, pengen sè nyaman apa ki. Mantap, Jack. Kok jhâgâ Bruno? Pessen, pessen lagi. Ayo. Molaè kadhâ'. Ini dosa ini. Iyâ. Ini dosa semuanya. Iyâ. Jadi, Mas. Ini. Apa? Ah, apa, Lè'? Wah. Ngopi, yâ. Iyâ. Jack, nambâ tello' kopi, Jack. Oh, dâ' iyâ, ra. Jangan kan cayo. Iyâ. Sih, ra, suruh rokokan apa dia, yâ? Ah, durian, yâ, ngopi to. Bâḍâ yâ, polo pa' arè gulungan sarong. Bener. Iyâ, mala tang rokok. Bâḍâ masa bâlâ. Sè ngajhâjhâr bungkon. Iyâ, sè ngampong arè Tosan nèng arè. Lagi bâjâjhâr. Wih, kan, Dik. Serius. Sabâ' dâlem. Apa dulu Tosan? Asbak mulu. Asbak mulu. Asbak bagi rokok, Dik. Kan bânnè la kopi rèssa', yâ, bâng na bengko. Tapi keluar ini mau tuh. Aḍâ' kerupuk mulu, udah peleka. Kerupuk karè toplès di sana. Madena. Boy, yang lewat, kan, iyâ. Oh, iyâ, Lè'. Oh. Dhâddhi, bâ'na ongghur aḍâ' tèmor, bhuru. Ah, bâng na bâng ghenna', bân. Iyâ. Ngopi, iyâ, ko'. Ngopi. Ko' ma' terus menyendiri, yâ, dinna'? Bâng na bâng. Menyendiri nèng bhuru. Cara ngopi, Lè'. Cara di, wa. Nah, iyâ. Ta' sala. Abit kopi, Jack. Abit, Jack. Kopi. Abit, Lè'. Teger mlarat ta' lènga yâ, ko'. Yâ, yâ, yâ. Palemma', Jack. Bu, rawon apa lemma'? Èberri' micin. Akeh. Apa rokok, Jack? Iyâ, Lè'. Enjâ', Lè'. Ta' sabbhâr yâ, Jack. Mon anu kan dâi bâjâna, Lè'. Wah, apa? Wah, kono keluar. Apa lagi? Ah, aḍâ', aḍâ'. Karè sittong, ḍâ'remma sè rowa. Bo. Iyâ, anu lah. Ri taḍâ' yâ. Gila, Jack. Gila, Jack. Duh. Gila. Oh. Keluar, keluar, keluar. Oh, iyâ. Ayo. Korang tong, Jack. Hah? Korang tong. Korang tong. Eh, Lè' Tosan, apa jadi, yâ? Saya minta kangkung, yâ. Lè' Tosan. Tosan nraktir. Pola bâḍâ pèssèna rè. Kok tanya BPS sih? Yang pesen entar keburu. Kok ngotot, Bang? Yâ, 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 kabânnya yâ, katello. Aduh. Ih, situ. Tingan. Butingan deh lah, yo. Ko' biasa'an kaduâ, yâ katello. Betok-betok kabbhi, betok kabbhi. Pa' lo, padâ goreng, ghun nginjhâm arè goreng. Kali Tosan dua. Lè', nginjhâm, Lè'. Tapi pas enjâ', Lè'. Eh, padâ lemah situ, goreng, diserak. Mana ojen, Lè'? Ta' kèra-kèra apaan polè. Ta' kèra. Abâ'na dâ' bibir malolo, yâ? Bayi, Pak lo. Kopi la minta, rokok la minta. Pak lo, Pak. Kalau apa dâ' bibir malolo? Nek tong jadi bibir punya. Indawan. Indawan. Kasar, Lè'. Indawan. Cik kita isolat kana lah. Entar bhuru nyoba WC, kopi mellè, rokok mellè. Iyâ. Ah. Burung ngènom kopi dah. Anu. Mellè aḍâ'. Minum kopi. Apa perokokan? Boh. Si. Anu. Apa yâ, apa polè? La laèp. Setelek. Iyâ, bukannya manyuntik malolo sampè' bân arè. Tapi bân arè molong ollè duâ gellâng sè. Perèntelasan sampè' juwâl kopi. Tao, bâ'en? Engko' laèp ki, Sete. Bo, iyâ. Dân na' rencana nyuwâl HP, Lè'. Apa tang HP? Bo, dia. Ba. Ko' nyuwâl ngarali? Ba, bânnè bân arè lako nyuntik malolo, Bun. Kan satèya so mano'. Aḍâ' sapè dân aḍâ' lako. Bo. Perasaan itu, Bun. Iyâ. Pilih sesuatu terus. Ta' tao, Lè', korèk, Lè'. Angke bellè rokok, ndak mau korèk. Apa? Ati. Iyâ, rokok aja, Bun, lah, engko' yâ. Bonjo ji aku deh. Bonjo ji, Bun, lah. Tingon, tingon. Iyâ, èkadhibi', Bun, lah. Bo. Bola aku deh, yo. Meraran. Bit-abit, Cok. Ting. Bener yâ, polè suk, cedok, korèk. Bo, cuk. Bo, cuk. Ma' lemah. Kiri, cuk. Aku malolo. Sala, sala ta' mellè rokok anjau, Lon. Wah. Ting, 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 tang, ting, tang, ting. Sekalian, gitu. Oh iyâ, kemarin. Iyâ, nala cocok nih gitu. Ya, gini. Yâ, yâ. Ringko, enggak, ah, kalau Sukri. Sukri. Engko' yang kedua Sukri. Itu. Engko' berubah engko' rè lah. Ah, kalau Sukri, Bro. Kan saya ke kantoran, anu, iyâ. Sukri. Ting. Bambu tangan bambu, ngono. Boleh kita gua mana? Penasaran deh. Lah, boleh teh, bâ'en, ki, langsung ke gelas. Ting. Uh. Goro, Jack. Pel hibi mara, Jack. Panas ongghu, Jack. Panas ongghu. Selen, Jack. Kita, oh, bingung, ko'. Ko' anu, iyâ? Apa, Lè'? Apa, Lè'? Molè kadâ', Jek. Jek, marèn, anu, boleh-boleh, yâ? Oh, iyâ, iyâ. Boleh ongghu, Lè'. Boleh. Udah, anu, lah. Bo, iyâlah, anu, iyâlah. Iyâ, ha? Iyâ, iyâlah, iyâlah. Lebih rapi, Lè'. Boleh, Lè'. Kalau kasih lada kopi, Lè'. Eh, dhina lah. Tadi yuk, kan ollè kopi. Ah, iyâ. Kok ta' boleh? Sapa ajar itu? Bâ, sè kebeter, aro kan nyampe sen. Melli marèn. Yâ, konter, yâ, orèng tao kalah-kalah, no, yâ. Tako', yâ. Yâ. Oke, oke. Yâ. Bâlâ ngènom dukalè, ko' kita ngènom sakalè, yâ. Ngènom kaya' kowè. Lo kalèan, dukalèan, Ca'. Cuk, kopi cè' lemma'. Kopi rèya mrejek. Palèng jar masjid. Wah, sapa, rè? Ma' ta' tao atoran. Aku salah laseng. Aku palèng akan to boleh ibu. Cè' bangun, Ma'. Anu, Anton. Ko' sengka ngopi, ko'. Ban jalan nego' HP, rè, ghi' ngèding kaya' ruwa. Jo elong. Bo iyâ, tengkan. Yâ, sapa, ruwa, Hip? Ta' tao. Iyâ. Ta' lèburin, yâ, buruhun. Bu, yuk, yuk, yuk. Duh. Lè' Tosan la molè, yâ. Aduh, yâ, mon Sukri lah. Kadhung lèbur ka HP jiyâ lah, oh, dia ta' neng. Neng bentar aja lah. Oh. Mau main. Iyâ, yâ main tangan, na', main kaya' game. Main tangan aja, Jo. Main nggak sampai nyodok kan. Semangat. Boleh. Iyâ, apa boleh, boleh. Boleh. Apa yâ? Oh, lu mau sapa? Eh, sabbhâr. Ah, kento' bâu tellor. Ngelip sapo? Yâ, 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 bhuru. Kento'. Sampè' kento'. Put, wah, ko'. Ngèding ghâ bhender. Iyâ. Ceh, keneng joko jebuk sebuk ro, ko'. Eh, kenna neng bârung ta' bâjâri jâ, ko'. Neng joko jebuk sebuk. Telponna Sukep ki. Sarung lah, senggek. Lo, lo, lo. Apa, Gip? Bo. Sesukun ngangka' HP. Bo, iyâ. Anu. Bâcca, bâcca, arang bâcca. Men share. Halo, halo. Halo, Gip. Hah? Eh, anu, enta' èbâjâri, ko', jâ, bhuru. Aman, jâ, kopi enta' èbâjâri, jâ, ko', iyâ. Bâjâri lu, yâ. Marèn, yâ, ghântènna, ko', pastè, yâ. Lopot, Su. Lopot, yâ. Lopot, yâ. Oh, iyâlah. Bâjâri kabbhi, iyâlah, ghântènna, ko'. Iyâlah, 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 iyâlah. Iyâlah, iyâlah. Iyâlah, iyâlah, iyâlah. Sè ngantenna sapa, Gip? Ko' ta' nganten aja? Udah cebuk-cebuk sebuk. Sapa? Demam, Gip. Lè' Tosan ta' bâli, yâ. Iyâ, iyâ, kan. Nelpon ko' ro ghâ bhuru Lè' Tosan. Ta' bâli yâ, Jen? Ta' majâr kopi. Anu lah, bâ'en. Apa? Kamu udah telpon lè'en yâ. Mènta ater ka engko' marèn, bâ'en. Oh, iyâ, iyâ. Iyâ Sukri, macem Sukri, nah. Iyâ, kan ta' ngèding, main HP mololo jiyâ, kan? Iyâ, dhina lah, toron. Iyâ, abi rè lu. Iyâ, ente lu. Iyâ. Kopi nyaman, bukan? Lèbur, Su. Boh. Lèbur sara, yâ. Iyâ lah, Su. Panyaman lah, Su. Ah, tellor mojo, Jek. Apa? Bâdâ tang tellor ghi' ruwa, Su. Iyâ. Wah, yâ. Kabâlâ antara sungai, kabâlâ ngatera bâ'en. Engko' iyâ? Iyâ. Iyâ. Cu tellor dia. Iyâ lah, iyâ. Oh, Gip, ma' ju tellor, Gip. Bo, Suk, ko' ngatera mojo, iyâ? Tako', Gip. Oh, iyâlah, iyâlah. Enna' bellu, Suk? Enna' bellu. Suk, ta' molèa, Suk? Apa? Molè lah, ko' tèdunga. Yâ, ghi' lèbur, ghi'. Makanan lah molè kabbhi lah. Boh, demel, Jek. Molè lah. Boh, sapa sè majâr rèya, Jek? Bon. Boh, ko' tadâ' pèssè, Jek. Berrâ' sapolo, Jek. Makè sapolo ta' nyambi, Jek. Yâ, kalambhi sapa? Boh, kajaminan. Iyâ. Udah kau orang naik bener, Jek. Nakun. Cellep, Jek, Jek. Ini lah. Boh, aku, Jek. Aduh, yâ udah, mana tekan kau, Jek. Aduh, Jek. Boh, ngurus ada, Jek. Eh, dâ'remma Sukri, ro. Penting ko' aman. Oh, ta' kennal itu saja, Jo. Oh, katemmo ta' boleh. Po, sè Pon nelpon. Ta' bulan. Sapa, Can? Andi' kepentingan rèya, ko'? Iyâ. Sè. Bagi pon nelpon benda ma' aja. Bu, ta' tao. Poko'en ngoca' dâ'iyâ, rong. Bâjâri lu, yâ, è. Ghântènna, cot, ko'. Engko' firasat ta' nyaman, ko'. Tako' akan, bâ'en. Lah, iyâ, ruwa. Eh, yâ, ontong Sukri amain HP, fokus ka HP. Tadâ' ngèding, yâ. Iyâ. Ta' tao dâri man nasibbhâ Sukri lo, ta' tao. Ghellâ' ngoca' ta' ngibâ pèssè. Iyâ, toron lah. Mastè dia pèssè dah, Jen. Lah, tao lah, laèn betul kalakoan. Ko' ojek ibu dia bhuru? Bukan cerai mana ka ko'? Aduh, arapa arè dhi, ko'. Ontong tang pèkkèran langsung ces dhi, nemmo pèkkèr, langsung nyangkè. Lah, iyâ, ruwa. Cuma dia kadâ'. Iyâ. Oh, dhina Sukri ro lah. Aduh, ta' boleh ongghu Sukri, Jo. Dhina, jâ' ghi' fokus, ro. Palèng nantè'na notop bârung, ro. Iyâ, tidak. Aduh, nyaman. Marè kopi cengar aja. Lah, ro, bânnya' orèng dâgghi', ro. Apa ta' todus, ro? Mau pas. Lah, iyâ, bâgi ta' ngibâ pèssè, wè. Toron lah. Aduh. Mau temmo lagghuna. Yâ, iyâ lah, Jo. Anu lu, Jo, na', Jo. Kè, di tadâ' na' marè Sukri, ro, iyâ, yo. Marang Pa' Lopan. Lah, iyâ, ruwa. Hei, ta' kennal nyongko' dhina bi Sibion. Oh, arapa, Su? Arapa, Su? Arèya ko'. Arapa? Ta' kalambhiyân ini aku tidak. Bâ, ma' bisa ta' kalambhiyân? Kowè jaminan.